Sir, Hukiye kirin le ga kya ko shi oi. Ai, ini baka. Amlak, amlak. Oh my God. Hukiye team, ite meeting shiye no ti, timi ighi khampi yemu hehe, ighi akeu do kila highlight aqo piyeno kila khani we.